Angu mbuhanggu, dangu rikimata mbaha etinda, bata patuama ngarangia angu, rukuna na Pamaringu Eti, la kanal YouTube YKB GKI TV, dangu na pulungu na padihanda la rehi yena, welingu la Mbuku Wasiatu. Na pingina: Nda na patutungu na pamonungu. Da mbuhanganji la kaudu 5, la mata 1, lupa tuama la mata 14 na. Na pamanginjirunda, yadu yaka la mata 12 na mawana: Nda jiaya Ambana dangu Parapatu, da luku la Damhiku, da rihi pa pahamu, welingu la nggi luku bia la Israelu? Pieku ihumbunggu lai nu ka ku hamu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Handakangu, ningu tau madua angu na mapabanjarungu. Pa wepe, la rehina ba na halelika nyungga la hau pangia la nda iera, nyungga na pakanandinggu, ya yaka na rehi njapuna na wai ngiaranggu, wanggu bia. Hupuna nyaka, tama la kurungu. Taka hala ka duna, pira mbua ndaungu na malapahu, hi jia pau bieli bia nangga, la paihia na pangia mapakapipi, la katuru la puhu. Na mapakapipi ba ndedi pa nyungga, na yapaya ka duna polihi. Ba da rekiya, ba na palakuya na korupsi. Taka nyungga hi ku huandaruya ka nggaraya na pawuku na i Miri na matumbu. La kawungana, nyungga beri hamatuna na maberi ka hangganggu lai Miri. Taka la rehina nahu ku pamalangu. Tuna nudu na paluahananya na eti la anguna. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La kawungana, i Naamangu, nda na ngalangu a pa pinya na pawukuna i Miri duma na lurina. Nyuna haatu mapakapipiya, na pangga na kila. Nyuna na mai la wunangu Eliha, na pamonuna, na wunangu na padambaku lima, hi na mayangu, hi peku mandangu ndu wana. Ba tuna, na papiakanguna i Miri li la wunangu na luahangu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. I Naamangu na karaya la paihu papihu wundangu, patalambaru la luku Yordanu. Beri hamatuna na pakarai na lati, taka nda na patutungu a na pamonuna i Naamangu. Yadu yaka, hi na mbana na eti la pakabeli. Pamatangu da parawira-parawira la pa pangarangianya. Hi lupa na maringu na eti. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. I Naamangu, hi na talambaru wikina, papihu wundangu la luku Yordanu. Hi na mandangu. Welingu la pandapinya, i Naamangu na paiaya, ba na rihi kuwahaya i Miri. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nyuta nda ta ngalangu la papinya, nggaraya na papaluahana i Miri, ya ka nggamuya na matumbu la lurinda nyuta. Hi lupa ta mbua ta monungu, dangu hi ta nggihirungu. I Miri, ba nda na dunjakuanya na banjaruna. Mala wa ka ta luri panamatunya na puluna. Hilungitaya na wua paramana. Hupu tunu na padihanda la rehi na yena, ambu maruamba du la pa like, subscribe, dangu matawa. Ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yena, la angu mbuhanda mbu ndabadaka, na tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu, nyuta ba ta marangga pandulangu, la dalu ba ta wua baria na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa, ka na papurunda wai mangolungu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.